ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་དགུན་ནི་ཕིའ་རྩྭ་སག་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ན་ནིང་ཨེ་ཟུག་ཡོད་ན་རྩྭ་སག་ཁན་ནི་ནོག། རྩྭ་ཅི་ནོག་ད་6པའི་15ནེ་ཕར་ན་རྩྭ་རྔ་ནོག་ཡ་དུ་བིང་ལ། ཏེ་ནེ་ཀ་རྩྭ་སག་སེ་བོར་ནོར་གུན་ན་ཏུ་རུ་རྟ་ལྷམ་གྲོ་མཛོ་མོ་བ་ཤི་ཏེ་ནེ་འདི་གུན་ན་མཛོ་མོ་གུན་ན་ཏེ་ནང་དེང་དང་སྔན་མ་ཟུག་མང་ཆེ་ཡོང་ཅན་པ་གཡག་འབྲི་མོ་དག་ས་ཏེ་ནེ་ཨེ་ཟུག་ཡོང་དུག་པ། མཛོ་མོ་མང་ཆེ་ཉར་དུག་ཡ་ལེ། འོ་མ་མང་ཏང་ནོག། འོ་མ་ལྷན་ཏེ་ནོག། ཇུས་མེད་དི་ནོག། ཏེ་འབྲི་མོ་སང་འོ་མ་ཉུང་མང་ཡོང་ནོག་ཡ། མཛོ་མོ་ཏེ་ནེ་དེ་ཕིའ་མཛོ་མོ་མང་ཆེ་ཉར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྔན་མེ་ད་དང་དེ་སྟོར་རེན་སྟོར་རེན་སོང་སོང་ཀྱང་ཅིག་ཟེར་ཁན་བོ་དུག་པ་ལེ་ཡ། ཨི་སྟོར་ཁ་ཏོ་ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནང་ཅི་ཅོས་སུ་ཀྱག་དོ་ལ་རེ་ཡང་ར་ལུག་བོ་ཚ་ཀྱག་ཡ་ལེ། འོ་དོ་ལ་ཀྱང་ཅིག་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ལུ་རྩེ་པོ་ནོག། སྔན་མེ་ཀ་ལ་ཀར་ད་དང་དེ་རྩེ་པོ་ལྷ་ཁང་ནང་ཀགས་པོ་ཉན་ཅེས་ཀགས་པོ་ནོག་ཡ་ལེ་རྩེ་པོ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཅི་མེ་ནེ་མི་ཞུ་ཡ་ལེ་ཟིག་ས་ཙ། ཏེ་ནེ་དེ་ཇག་པིལ་ལེ་ནན་ཇག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཨ་ག་སི་ཟུག་ཤིག་ག་ཆར་པ་དང་ཕ་ཚང་རྩྭ་སག་པོག་རུལ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་སབ་སི་ཌི་ཅི་ཏོང་ཞིག་ཐོབ་མ་ཐོབ་ནི་ཅང་སལ་པོ་མེད་དེ་ང་ཞུ་ཉན་ཅམ་ནག་ཡ་ལེ། ཐོབ་མ་ཐོབ་དེ་ཕིའ་བི་ཌིའོ་ཅིག་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཉེ་ཞག་ཟིག་བུ་ལ་ཕུལ་ལེན་ཞག་ཞིག་ཡང་འདི་གི་རྩྭ་རུལ་ལེ་དོ་ལ། ད་གཞུང་སར་ཀར་རི་པེ་ནེ་མེ་ནེ་གན་སལ་ཙ་མ་སལ་ཙ་ཅི་རོགས་རམ་འདེགས་སལ་ཟེར་ཁན་ཅིག། ཏེ་ནེ་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཉེ་ཞག་ཟིག་བུ་ལ་ཕུལ་ལེན། ན་ནིང་མ་ན་ཆུ་མང་ཆུ་དུད་མེད་ལ་ཁ་བཏང་སྤ་སང་རྩྭ་སག་རུལ་ལེ་ནོག་ནག་པོ་སོང་དུག་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ཕིའ་དེ་ང་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཡང་ཅི་སེ་མ་ཕུལ་ན་ཡང་། འོ་ལེ། ཆང་འཐུང་སེ་ར་མ་རུལ་ན་མི་སྨྱོན་པ་ལོ་ཏོ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཡང་ཅོས་པ་ན་ཕར་ན་ཡང་དེ་དྲི་བ་ཡིག་དེ་མོ་ཡིག་ཅོས་སེ་ཅི་སེ་དཀོན་པའི་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་མ་བཅུག་ན་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཊུབ་སྨྱོན་པ་གྱུར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྩྭ་དེ་གི་སྙ་ལོ་ཟེར་ཁན་བོ་དང་ཁ་ཏོ་བ་རྩྭ་རྩེ་ཁ་ཏོ་བ་སྙ་ལོ་ས་རི་ཏང་ནོག་ཡ། ཏེ་ནེ་ཅི་བ་ཟེར་ན་འདི་ས་རི་ན་སྙ་ལོ་མང་རིག་ཐོབ་ཤ་ནོག་རི་ན་དོ། ཏེ་ཁ་ཏང་ན་ཁ་ན་ཡིན་པོ་བུ་ཟེར་ཆ་ནོག་ཉིན་ལུས་ལ་གྱུར་ནོག་ལུས་ལ་གྱུར་ནོག་ཏེ་ཕིའ་ས་རྩྭ་བོ་རྩྭ་ལ་སྐྱོབ་སེ་ཕིའ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཁ་ན་མི་རུལ་ཆ་ཁ་ཆར་པ་ཙ་པིག་སྐྱོབ་ཆ་ཕིའ་ ཁ་ཏོག་ཕིའ་ས་རི་ན་སྙ་ལོ་ཏང་ནོག་ཀ་བ་ནོག་ཏོ། ཏེ་ནེ་ཡང་ནོར་སུལ་ཆག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།